काले रक्षाबंधन है न मारे भाई भोजाई रो तो किनो फोन ही नी आयो। फोन करन कोई यां ही नी कह्यो कि बाई सा राखड़ी बांधन आवो कि नी आवो। बिना बुलायोड़ी तो मैं किकर जाऊं? मैं अटू जाऊं न आगे मारी भोजायां खुद रे पीर गी परी तो घरे ताला दियोड़ा होया तो मैं किने घरे जाऊं? यां करूं, एक बार मैं ईज भोजायां ने फोन कर दूं। फोन करना हूं ध्यान पड़ जाए कि बे काई केवे। पहली मोटोड़ा भाभी सा ने फोन कर दूं, पछे नैनक्यां ने करूं। मम्मी, मने भूख लागी, मने रोटी घालो नी। थने ही अमे ईज भूख लागी, जा थारे दादी सा ने के, बे घाल देई रोटी। मैं थारे मामी सा ऊं थोड़ीक बात कर लूं। मने तो रोटी ही दादी सा ईज घाले है, मारा ढूंगा ही दादी सा ईज धोवे है, मने हिनोन ही दादी सा ईज करावे। जणे आप काई करो? हैंग दिन पिलंग माते हुता हुता फोना माते बातां ईज करो। छोरा चिंटिया, थू आजकल लपका घणे ईज करे है। बोलो बोलो अटू जातो रहीजे, नितर मुंडो ही मुंडो भोंगुला मार। हाँ, जाऊं परो मैं तो। आप फोना माते बातां ईज करजो। मारो लंबा। भाभी सा ने फोन करती ही न बिचे ओ चिंटियो कांटा कटू आगो मातो खावन। हेलो। हाँ भाभी सा। हाँ बोलो। भाभी सा, जय श्री कृष्णा। हाँ, काई केवता हा? आज हवार ती हवार ती फोन किकर करियो? फोन तो मैं यूं ईज करियो भाभी सा। काई करो आप? किन जगह हो? करां हमें घटे जगह पूरा। थे ही आछी बातां करो नी हो कि किन जगह हो। हो, हूं तो मैं कटे, मिनख खुद रा घरे हीज होई, और कटे होई? नी, नी भाभी सा, आप तो रिया बळगा। मारो केवणो ओ मतलब नी हो। मैं तो यां पूछती कि आप आपां रे गांव हीज हो या आप रे पीर गियोड़ा हो? पीर मैं किण वास्ते जाऊं? मैं तो मारे घरे बैठी हूँ, कटे को गी नी। अरे, काले रक्षाबंधन है, इण वास्ते पूछूं कि आप राखड़ियां बांधन पीर गया कोनी? रक्षाबंधन काले है तो काले ही जाऊं नी, आज किण वास्ते जाऊं? मैं थार ज्यूं कोनी हूँ, जको बिना काम ही जान पीरियों री छाती रांदू। ठीक है, मैं फोन रखूं, मारे खने टाइम कोनी हुन्ना भेरड़ा हुड़न नो। आज मारा माँ बाप नी है जणे भोजाई बिना गलती मने इतनी बातां हुणावे। काले रक्षाबंधन है ने मने यूं ही नी केयो कि बाई सा थे राखड़ियां लेन आवो कि नी आवो, ने ऊपरूं केवे कि मारे खने हुन्ना भेरड़ा हुड़न नो टाइम कोनी। वाह भाइयों, ए थारे खने टाइम नी है तो मारे खने ही टाइम कोनी। हमें तो मैं ही राखड़ियां लेन नी जाऊं, हमें तो मैं ही मारे घरे हीज बैठी रहूं। मोटोड़ी इत्ती बातां हुणाई तो नैनकी काई ध्यान कित्ती हुणाई। मैं तो हमें किन्नी फोन नी करूं। बियां रे अड़ाव नी है तो मारे कटे अड़ाव है। हमें बा किनो फोन आयो है? ओहो, नैनके भाभी सा रो आज हामो ही फोन आगो। जणे नैनके भाभी सा तो मने राखड़ियां बांधन पीर बुलाई। हेलो। हाँ भाभी सा, जय श्री कृष्णा। हाँ, जय श्री कृष्णा। काई करो हो? की कोनी भाभी सा, बैठी बैठी आपने ईज याद करती ही। मने किण वास्ते याद करता? अरे, काले रक्षाबंधन है नी, इण वास्ते थोने न भाई ने न हेंगो ने याद करती ही। रक्षाबंधन है तो मैं काई करूं? थारे भाई री कमाई में तो लक्खण है कोनी। बियां री कमाई हूं तो घर रो खर्चो ही कोनी हाले। मैं ही थाने यां केवण वास्ते फोन करियो कि काल राखड़ियां लेन मती आईजो। थे तो दो फुंदकिया लेन आ जावो और मने पाछो सूट करावणो भारी पड़ी। इण वास्ते थे थारे घरे हीज बैठा रईजो भाई। हमें फोन रखूं, मारे काम घणो पड़ियो है। ए भोजायां मारे हाथे किया जनम री दुश्मनी निभावे है? दोनां मूं एक ही मने यां नी केयो कि बाई सा राखड़ियां बांधन आईजो। एक ही मने मारे पीर बुलावती तो ही मैं मारो जीव राजी कर लेवती। पण ए तो हामी ना देवे कि मारे घर मती आईजो। हमें मैं किने घरे जाऊं? माँ बाप तो मरगा, ने भाई भोजाई है जिको की काम रा कोनी। मारो तो पीर वासो ही बंद होगो। काई होयो चिंटू री मम्मी? आज थे इता उदास किकर दिखो? की कोनी होयो। नी, नी, की तो होयो है। नितर तो थे हमेशा हंसता खिलखिलावता रहो। थारा चेहरा माथे उदासी अच्छी कोनी लागे। लो, मने बताओ काई बात होई? एक बार केयेड़ो हमज में कोनी आवे काई? केऊं हूं नी कि की कोनी होयो। हमें कट्टे रो गुस्सो कट्टे निकले है? थाने मारी सौगन है, बताओ काई बात होई? एक तो पहला ही मारी भोजाई मारो माथो खा गई, हमें आप तो मत ही खाओ। क्यों, काई होयो? भोजाई हाथे फाइटिंग होगी काई? की भोजाई हाथे होई फाइटिंग? नैनकी हाथे क मोटोड़ी हाथे? आप तो चावो इयां ही छो, खोड़ी लगता रही। लो, मने बताओ कनी चिंटू री मम्मी, बात काई होई है? पहले तो रोणो बंद करो और पछे शांति ऊं मने बात बताओ कि बात काई होई है। अरे यार, मैं आपने काई बताऊं, काले रक्षाबंधन है ने मारे भाई भोजाई के फोन ही नी आयो, जण मैं सोच्यो कि मैं ही ब्यान फोन कर दूं। पछे काई होयो? फोन लगायो थे? हाँ, मैं फोन लगायो जको दोनों ही भोजायां कुत्ते आर ज्यूं मने दावे ज्यूं ही बक्की। ने कोई मने यां ही नी कह्यो कि काल रक्षाबंधन है जो घरे आईजो। ने ऊपर ऊं नैनकी भोजाई कहवे कि दो फुंदके लेन आईजो मती। हमें आप ही बताओ, मैं मारे पीर राखड़ियां लेन नी जाऊं, जण अटे आला काई होची कि बीनणी पीर क्यों नी जावे? हमें अटे आला तो यां ही सोची, मारी बहू एक नंबर री लड़ाक है, जको पीर में बापड़ा धापोड़ा इन बुलावे ही कोन, जण पीर कटू जावे। चिंटू रे पापा, आप मारी दुखती रग माते नमक मत छिड़को। चिंटू री मम्मी, मैं कोई दुखती रग माते नमक नी छिड़कूं। मैं तो बस थाने याद दिलाणो चाहूं कि आप भी मारी बहना रे हाथे यां ही करो। मारी बहना ही लाण्यां चिड़कलियां खुद रे हारे हूं दुखी होन चार दिन वास्ते तो अटे आवे कि मारे पीर जान रहूं चार दिन। बे ही होचे कि पीर जान मारे माँ बापा हूं मिलां, मारे भाई भोजाई हूं मिलां, मारी हाथणियां हूं मिलां, हेंग ने देखन मारो जीव राजी करां। इतनी आस लेन लाण्यां पीर आवे, अन बे लाण्यां अटे आन हेटी नी बेवे, अन थे ब्यार गुच्चा करना हरू कर दो। हेंग दिन तो ब्याऊं थे खोड़ीलायां करो, अन हेंग दिन ब्यां खनु घर रो काम करावो। हेंग दिन काम करा करा अन लाण्यां हवाण्यां ने जक की नी खाउन दो। अन थे थारो मुंडो तो हेंग दिन ब्यार माते ऊंचो हीच करियोड़ो राखो। जण ब्यार हाथे काई बीते, आ बात थे कदी होची? हमें थारे खुद रे हाथे आ बात बीती, जण थाने इतो दुख होयो। जण मारी बहना ने थे हतरे बातां हुणावो, जण ब्यान दुख कोनी होवे काई? चिंटू रे पापा, आप कुछ भी मत कहो, मैं तो आपरी बहना ने कदी काली री गोरी ही कोनी कही। नी कही, जको तो मारी बहना हैंग जाणे है, अन थारी आत्मा हैंग जाणे है कि कुण किने काई कह्यो अन कुण किने काई नी कह्यो। लो, हमें टेंशन मत लेवो, भगवान सब बढ़िया ही करी। मैं जाऊं बाहर, मारे कीं काम है। हाँ ममता बेटा, कणा आए थू? काले आए जणा तो आज शाम रा ही आ जा कनी। आज शाम रा आवे तो रात रा माँ बेटी फूटरी हताई करां, काले राखड़ी बांधजो न, हैंग परिवार हूं मिलजो न, रात रा खा पीन हो जाइजो, अन फिर सुबह बीर हो जाइजो हारे। चार दिन रुकती तो बढ़िया हो, पण टाबरां रे स्कूल है जो पाछो जाणो ही पड़ी बेटा, काई करां। हैंग जणा खुद रे पीर जावे राखड़ी बांधने, अने एक मैं हूँ जको अटे बैठी बैठी पोचा देऊं। राम राम बींदणी। हाँ भाभी सा, राम राम, राम राम। पधारो। ठीक है बेटा, आज शाम रा आ जाइजे पक्की, हाँ? ठीक है, थारा बड़ा मम्मी आया, मैं पाछे फोन करूँ। पधारो भाभी सा, हेटा बिराजो। अरे, पण मोइने कीकर आऊं, बींदणी पोचा लगावे है नी। मोइने तो भाभी सा पगे पगे हीच आओ। पोचा रे कारण कोई पगा ने हाथ में लेन तो आईजे कोनी। बींदणी रो पोचो तो कणी हूक्यो। ए तो खुद ही बैठा बैठा पोचा रे हाथे रमतिया करे है। आज तो पोचा ही की काम रा कोनी लगाया। कांटा कटीने खोयोड़ा है। लो भाभी सा, आप सोफा माते बिराजो। पगे लागू बाऊ सा। वाह बींदणी, भगवान थाने हाजा निरोगा राखे। पगे लागू मम्मी जी। वाह बेटा, भगवान थाने हाजा निरोगा राखे। काई होयो, आज मुंडो तो उतरियोड़ो कीकर है? धणी लुगाई लड़ाई होगी, काई होयो? धणी लुगाई किण वास्ते लड़ीजो? माते राखड़ी आई, नवा दिन रा धणी लुगाई तो राजी राजी रहणो चाहिजे। नी बाऊ सा, मैं तो नी लड़ीज्या। जणा पाछे काई होयो? नवा दिन रा मुंडो लटकान क्यां बैठा हो? अरे मम्मी, आपने काई ठा कोनी? आज तो यांरे भुजायां रे हाथे फाइटिंग होगी। हैं? भुजायां रे हाथे लड़ाई होगी? अन बा ई राखड़ी रे दिन? हाँ बड़ा मम्मी, ए न यांरी भुजायां आज फोन माते लड़ीज गया। ऐ ही कम कोनी है, पूरा घर में आको फोड़ण रे। ओहो, तो आ बात है। भोजायां ने सूट करावणो लागे दोरा, जणीज राखड़ी रे दिन लड़े। हाँ भाई बींदणियो, आजकल री भोजायां तो खुद ही स्वार्थ रा रिश्ता निभावे। भोजायां ने जरूरत वे, जण तो नणदां ऊं घणी मीठी मीठी बोले, अने जरूरत नी वे, जण नणदां ने लाणे ने हींग लगा नी कोनी पूछे। आज मारा माँ-बाप नी है, जण भोजायां ने मौको मिल्योड़ो है लड़ण रो। जचे उण टाइम ही मां ऊं लड़ ले, जचे उण टाइम ही मने चार बातां हुणा दे। हमें नवा दिन रे घरे बुलावणी तो कठी गई, अने हामे ऊं फोन करन केवे है कि मारे घरे फूंदकिया लेन मती आईजो। हमें मम्मी जी आप ही बताओ, राखड़ी रे भायां रे घरे नी जाऊं, जण मैं कठे जाऊं? भाई बींदणियो, नवा दिन रा रोन घर रा हुगन खराब मती करो। भाभी सा, थाने ठा कोनी आ बींदणी रा लखण। हमें यां रे खुद रे माथे बीती नी, जण यांने रोवणो आयो। ऐ केवे के मारा माँ-बाप कोनी, जण भोजायां मने हुणावे। पण यांने पूछो के थारा तो माँ-बाप कोनी, पण मारी छोरियां रा तो माँ-बाप म्हे जीवता बैठा हां नी, तो ही थे मारी छोरियां ऊं कांई कम खोड़ीलाई करो? मारी छोरियां लाणे घर में पग ही नी रखे, उण ऊं पहली तो थे थारो ट्रॉली बैग लेन थारे पीर हामी जाओ। बे लाण्यां चार दिन आवे, जको ही थारे मन कोनी भावे। हैंग दिन थे ब्यां ऊं खोड़ीलाई करो। ब्यां खनो तो हैंग दिन थे काम कराओ। अने ब्यां रा टाबर रोटी मांगी वे तो थे ब्यांने रोटी ही कोनी घालो। जण मारी छोरियां रे मन माथे कोनी आवे? थारी हैंग बातां बे ब्यांरा धणियां ने बतावे नी, जण ब्यांरा धणी तो ब्यांने अठे आवण रो ही ना देवे, के पीर जावणो ही कोनी। ब्यांरा धणी तो केवे के थारे कांई घर कोनी, जको भोजायां रे खने माडे माथा देवण जाओ? तो ही लाण छोरियां मारे माँ-बाप रे हामी देखन आवे। लाण्यां केवे के म्हे नी जावां पीर, तो मारा माँ-बाप किने देखन खुद रो मन राजी करी? माँ-बाप रे हामी देखन आवे, नीतर मारी छोरियां सूटां री भूखी कोनी, जको थारा टाचरा हुणन अठे आवे। ब्यांरे तो आगो दियोड़ो पाछो पड़े। राम जी री किरपा ऊं ब्यांरे तो लीला लहर है। भाई बींदणियो, जेड़ा करो नी, बेड़ा भरो। थे थारी नणदां री आंतड़ियां बाळो, तो थारी भोजायां थाने पछे ही को ठारे नी। मैं तो छोरियां आवे, जण छोरियां ने देखूं, जको छोरियां हैंग दिन पाणी पीवे जियां काम पीवे, इतो काम करे। आजकल री टैम रे मांयने एड़ी नणदां तो थे दियो लेन फिरो तो ही थाने कोनी मिले बींदणी। आजकल आळी नणदां तो सोफा माथे बैठी बैठी भोजायां ने ऑर्डर देवे के मारे चाय लाओ, मारे पाणी लाओ, मारे रोटी लाओ। थांरली तो लाण्यां हैंग दिन दौड़ दौड़न काम करे। अरे भाभी सा, मारी छोरियां जेड़ी नणदां तो होवती जेज लागे। लाणे छोरियां हियाळा री छुट्टियां रे मांयने आवे तो यां रे हाजिया, राबोड़ी, बड़ियां, पापड़ हैंग करान जावे। यां रो घर झटकान जावे। अने यां रे हियाळा रो हंदाणो ही बे हंदान जावे अठूं। हंदाणा रा लाडू ही पीपा भरन यां रा मांचा रे नीचे राखन जावे के हवार ती बेगा उठन जीमजो अने मारा मम्मी पापा री सेवा करजो। ने अठूं पाछी जावे, जण खुद रे हाथे लाडू रो एक भोरो ही को ले जावे नी। अठूं लाडू किण वास्ते ले जावे, ब्यांरे तो खुद रे घरे गायां ने भैंयां घणी दुवाड़े। राम जी राजी है ब्यांरे तो। भाभी सा, आप देखो ही छो, हियाळा री छुट्टियां रे मांयने आवे तो यां रो इतो काम करान जावे, पाछी उनाळा री छुट्टियां रे मांयने आवे तो यां रे घर री साफ सफाई, घर धोवाड़णो, राली गूदड़ा हैंग बे करान जावे। घरे पाछी जावे उण ऊं पहली यांने हाथे बजार लेन जावे, यांने फूटरा फूटरा कपड़ा देरावे, कपड़ा पाछा टेलरां खनूं हिवावे, यां रे ओढ़णा रे कोरां ही बे देन जावे के कठी मारी भोजाई दोरी नी हो जावे। इतो यां रो खोदेड़ो करे नी, तो ही ऐ कदे ही मारी छोरियां ऊं राजी नी बोले। छोरियां इतनी नेड़ी बैठी, तो ही कदी ब्यांने फोन करन या नी केवे कि बाईसा, आज आपां रे घरे ओ काम पड़ियो है, के आप पधारजो, के आ चीज बणाऊं, जीमजो, के हाँ। यां रे तो काम वे, जणां ऐ बाईसा बाईसा घणो ही करे, नीतर तो नणदां रा कदी हालचाल ही कोनी पूछे। ने यां री खुद री भोजायां तो यां री कुत्ता जित्ती कदर कोनी करे, तो ही ऐ ब्यांरे मांयने घणी बड़े। ऐ अठूं पीर जावे, जण खावण पीवण रो सामान थैला भर भरन खुद रे पीर ले जावे। तो ही मैं तो यांने कदे ही नी केऊं कि भाई पीर जाओ तो आ चीज क्यां ले जाओ। कीं कोनी भाई, ले जावे तो ब्यांरा टाबर खाय। मैं आ बात नी केऊं के पीरियां ऊं मती राखो, राखो पीरियां ऊं। बे बापड़ा गरीब है तो ब्यांरी मदद ही करो। पण लाणे छोरियां ऊं तो राखो, नणदां ऊं तो राखो। नणदां ऊं तो थे गतो ही तोड़न फेंक दी एक पाहड़े। थारा पीरियां ने तो थे ले जान देवो थैला भर भरन, जण बे राजी होई। पण मारी छोरियां ने तो थारे खनूं कीं नी चाहिजे। ब्यां ऊं तो थे हंसन राजी बोल जाओ नी, तो ही बे राजी है। जको यां ऊं तो बो ही कोनी वे। मारी छोरियां ऊं यां ऊं हंसन राजी ही कोनी बोलीजे। छोरियां घर में आई नी, ब्यांने देखता ही मुंडो ऊंचो कर दे, हांयड रे जियां। भाई बींदणियो, नणदां ऊं लाणे ऊं राखो, बे लाणे चिड़कलियां खुद रा हारा ऊं धापन चार दिन पीर आवे, अने अठे आं थे मुंडा ऊंचा कर दो, जण बे हित जावे? थाने थारो पीर अने पीरिया प्यारा लागे, ज्यां रा ज्यां ब्यांने ही प्यारा लागे। लाणे चार दिन आवे तो ब्यां ऊं राजी रेवो। बढ़िया फूटरो खाणो बणान खवाड़ो ब्यांने, थे पैरो जेड़ा फूटरा फूटरा ब्यांने कपड़ा कराओ। ब्यां ऊं राखो तो भगवान थारे हवाणे रे भाग रो घणो ही देई। अरे भाभी सा, थे किने केवो हो? एड़ी तो यां री होच हो जावे तो मारी जीव ने होराई हो जावे। पण ऐ तो मारी छाती माथे मूंग दळिया बिना रेवे हीज कोनी नी। ऐ कदे ही नी हुदरे। हुदरी ओ बींदणी, ऐ ही एक दिन हुदरी। ऐ ही तो मिनख है। आज आप इतनी बातां यांने हुणाई हो, हमजाई हो, तो यां री दिमाग में थोड़ी घणी बात तो बैठी। राम जी करे एड़ो हीज वे, हुदर जावे तो पछे चाहीजे ही कांई। लो हमें बैठा कांई हो, जाओ मने अने भाभी सा ने पाणी पाओ अने पछे चाय बणा लाओ। हाँ मम्मी जी, लाऊं। राम राम सा, आप सबां ने मारो वीडियो पसंद आयो है तो वीडियो ने लाइक कर दीजो सा, शेयर भी करजो और मारे चैनल में नवा हो तो मारे चैनल ने सब्सक्राइब भी जरूर करजो सा। पाछा मिलां आपां अगला वीडियो में और इण वीडियो रो सेकंड पार्ट जरूर देखजो सा। जय श्री कृष्ण।